Hello, ripengrang, sakantiko rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarik de 10, 4 months, 2025. De, da·ode, mijalode na·simangna first-ode 73 kal·a. Second-ode 19 mo. Ian na·simangna 10 point, 10 point kal·aia. First-oba 10 point, second-oba 10 point mo. Da·ode na·simangna da·alde direct kal·ode na·simangna 00 ong·aenga. Inchiba 0, inchiba 0 mo. Da·ode kal·na gita man·gen na·simangna anga da·alni first-o 00 kal·genma, second-o kal·genma, na·simang kal·na gita man·aigen mo. Anga da·alni house ending-rangko ra·benga, na·simang kal·e nina gita man·gen. Da·alni house de anga 6-ko man·a mo. 6-ko man·a. 5-ko man·a. Ending de 3, 5. Iako na·simang kal·na gita man·aigen mo. De, da·ode na·simang kal·na gita uniko namen nama mo skanggipa. Je mandean house ra·na sikenga na·sima 6 ming 5-ko ra·bo. Je mandean ending ra·na sikenga 3 ming 5-ko ra·na gita man·aigen mo. Ripengrang uniko na·simangna tari kal·na de mingchigni gapja na·simang tari kal·na gita namen altua mo skanggipa. 65 56, 35 53, 35 53, 65 56, 63 36, 55 ian dake kal·na gita namen altua mo. De, da·ode na·simangna mijalode anga first-oba second-oba na·simangna success ong·ja. Ian monggoba salode na·simangna 15 kal·gipaode. First-ode na·simangna ending namen success ong·e man·a mo. Da·ode na·simang kal·e niskana man·aigen. Da·alni house aro ending-rangko anga na·simangna maike kal·na nanga, na·simangna on·atenga mo. De, gitalgipa manderang angni channel-ko subscribe ka·kujaode na·simang ka·e donatbo mo. Basakobade na·simangna antio salgittam, basakoba salbride na·simangna success ong·a. Unigimin na·simang channel-ko subscribe ka·e donbo. Na·simangna anga da·aloba house aro ending-rangko on·ataha. Da·o anga na·simangna pial number-ko ra·benga mo. Da·alni pial number-ode ian mingbonga anga na·simangna select ka·ba·a. All pial ra·na gita nangjawa na·simang. Ian 33, 55, 66, 88, 77. Ia mingbongako na·simang ra·e nina gita man·aigen mo. Ripengrang, unikode na·simangna ia 66-ko on·atenga. Ia 55-ko on·atenga. Ia mingginiko na·simang ra·e nina man·gen mo. Second-oniko, second-o pial number je mandean ra·na kusi ong·a, ra·na gita man·aigen. Da·ode na·simangna anga all pial ra·na nangjawa, niming na·simangna on·ataha. Da·o anga na·simangna maiko on·askagen, direct number-ko na·simangna ra·benga mo. Direct number-ode anga mingsa house-oniko na·simangna on·rongenga. Ian direct number-ode na·simangna 4 house-oniko on·atgen mo. 43, 45, 46, 48, 47. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigen mo. Ripengrang, unikode na·simangna angni isapni gitade ia 48-ko ra·e nibo. Ia 43-ko ra·e nibo mo, ia mingginiko na·simangna on·atenga. Da·ode, da·alni direct number de ian na·simana bon·kame anga hit number-ko ra·benga. Da·alni hit number-kode anga na·simana mingsa house-onikon ian select ka·gen mo. Da·alni hit number-ode, rataniko select ka·skagen anga. Na·simana 3 house-oniko mo, skanggipa na·simana ian 35, second-ode na·simana 10-ko on·atenga. Third-ode na·simana 36, fourth-ode 38, ian five-gipade na·simangna 37 mo. Da·ode iako na·simang ra·e niskana gita man·aigen. Skanggipa na·simangna uniko anga minggni select ka·atgen. Na·simang ra·e nina skode ian ia 38-ko ra·e nibo. Ia 37-ko ra·e nibo, ia mingginiko na·simangna on·atenga. De, da·alni second-ni video de rangsa nisibo, sakantikon mitela.